Tjikuume wa Mbakaha wa tjere atu ririmbi komangondo. Nungwari omuano umwe wohungiriro mau tja, tji mave ku vete nomawe, o rihahiza, toora omawe ngo, u tunge na wo ekuma. Muhuka mutu, omawe kaye na kuveta kove, nungwari maye vete mu inga omatenga nga tunga ekuma. Omasopi uriri omakanga. Nambano omburare nomutakame, tumbuka nguno, amu kaenda puna ami omukongomokise ohongora, mitiri ya rire ohonge ya ri imwe mbu. Atu ri puna onongo yozonongo ndji konḓonona ovinongongo mouye ongongo, mitiri ve okotere viwa ndjai, omundu womukwendje ndje ke yanda nai. Hapo mitiri ndjai, vi ri vi momuinyo? Mo yenene okutanaurira oseve yoye mongambwi, ndji mwa ngarasa oseve ndjo. Tji u notjiṋa otjinene tji wa tye okutona momuinyo, oruroto orunene momuinyo, omuinyo tji mau ku pirukire, o itavere ko. U sokupanḓa tjimuna ozonyara nḓe kondwa nu nḓe hapa uriri, nḓe ha itavere ko okukondwa. U sokupanḓa tjimuna ozondjise nḓe kondwa nu nḓe ha itavere ko okukondwa. Pe ri nao momuinyo. Ehungi ndi mari kongorere mba, mari yenene okupamenena ove na ami, kokutja oviṋa mbi tu muna ayo oseve, tu tanaure kutja vi rire ongambwi. Otjikando tjimwe pa ri omurumendu omutumbe mo America, ngwa ri nonganda yomaze womatemba, ngwa ri nonganda ombunguriro yovikurya, mbya vi mu pe ovihohe oviwa mbya pwire po, nokuparura omuinyo we pu pa yenene. Posi ya eyuva rimwe, wa pandjara omawini ayehe nga, nganda e ya petota rokuhina okumuna otjihohe nandarire okaṱiṱi momueze, kombunda ozombura mbari, e ri potjiwondo tjozombura 65 nao. Posi ya otjiṋa otjiwa tja ri na tjo, ke na pe rihahiza, orondu aa tjiwa kutja omurihahize ka tona, nomutone ke rihahiza. Okamariva ka sewa na ko, ka ri okamariva okuza kozonganda zongwizike zominyo uriri, kaa munu omueze auhe nokuhina nḓengu nai. Otjomundu ngwa mwine otjimariva tji tja yenene, posi ya wa kotora omuinyo we pokamariva ngo. Ombandjarero ndji ya etu kutja vi? Ohoromende poruveze rwendwi, pu pe na omawini we, ya tunga porutenda romahina, eye pa pandjarera omawini ayehe nga. Posi ya otjiṋa tja sewa na tjo, ya ri ounongo nomaundjiro nouvanḓe momuinyo, oozongunḓe kaa zikamene. Opa za okutanaurira oseve ye mongambwi. Omurumendu ngwa ri nounongo ouwa wokuungura ozohunguriva, okuyarareka ozohunguriva okuzika. Otjiṋa tja tjita, otja muna kutja ma karandisa ondunge ndji kovakwao varwe, indji yokuzika ozohunguriva ndji. Opa sekamena, a virikiza komukazendu we, a sekama nohauto ye ndja kurupa tjinene nai, notjitenda otjiungurisiwa kokuzika, tji tji he ri mongaro ondikame, nokaruhere orundundura porupyu nai uriri, na kaondja. Ouyenda mbwi kawa ri oupupu ku ye, mena rokutja ka ri notjimariva tjokusuta ozonganda ozosekirise zovaenda, otjiṋa tja ri na tjo, eye a rara mohauto uriri. Otji rwa ri oruveze oruzeu ku ye, otji rwa ri oruveze rwa ru mu ṋiṋikiza, posi ya ozongunḓe ze okuhina okurihahiza nomaundjiro momuinyo, nokupanḓera po nouvanḓe, nokurizuvisa kutja omutone ke rihahiza nomurihahize ka tona, ombye mu ṱiza kutja ma kare omunamuinyo. Kombunda ozombura, omurumendu ngwi opa katungira onganda onene yotjikuryoma ndji isanewa kutja oKentucky. Onganda ndji i ri mouparanga wouye auhe. Omurumendu ngwi nare ongu ri Colonel Sanders. Kamu na ehi kaaṋi ndi ha tjiwa omurumendu ngwi ohunga noviungura vye mbi, mbi notjiṋa nokuzika ozohunguriva ozombwa ozomanise nai. Omurumendu ngo tja tutumukwa rire, nga ku ndino ndi, otje tjiukwa tjarive, ozonganda nḓa ze hupa, mo ze vaza apehe. Nu kaze zire poupupu, za za mokutja omundu ngwi ke na pe rihahiza. Matji zu kutja u nouvanḓe mbu ṱa pi momuinyo okutanaurira oseve yoye mongambwi. Mo yenene okuhorera kotjihorera otjiwa hi tjomurumendu ombanḓe ngwi, ngunda wa vandwa pehi, o penduka, o ripumu, o ryama komurungu momuinyo. O ryama komurungu momuinyo, o karira ove. Rora rukwao, penduka, ripuma, omurihahize ka tona, omutone ke rihahiza. Indi ehungi ndi ri meraka rOvaapa, e tanaura meraka rOtjiherero kutja ove na ami atu he rihahiza, atu he riumbu pehi, atu ha itavere komuinyo tji mau tu nata, tu tjiwe kutja matu yenene okupenduka, atu ripumu, nu tjinene atu rihongere otjihorera otjiwa kozondjise nozonyara, vi kondwa, nu kavi itavere, vi hapa uriri, ngaa omundu tji ma ṱu, vi hapa omuano umwe mbo uriri. Nu tje ri ohepero noho, otja kozonongo tji za konḓonona, ozonyara nozondjise vi hapa ngunda omundu a ṱu noho, vi yenena okuhapa okuyenda komurungu. Okutja otjihorera tji u wete nawa okurihongera kutja atu he rihahiza, oruroto rwetu ngaru kure okuyenda komurungu. Andarire kutja twa u, ngatu penduke tu ripume, ngavi kure okuyenda komurungu, oruroto rwetu ngaru kure okuyenda komurungu, andarire kutja omuinyo mau tu ṋiṋikiza poo mau tu vanda pehi. Okuhepa uriri. Nambano mupuratene, ove ndino mo tokwa kutja u tu muneke mbo tu subscribe, u suvere tu like, nokuhaṋasana tu share, ku na oveṱunḓu roye, omapanga novatjiwasane, kutja o ha kaere ouhungi pekepeke momuinyo. Orukoze rwa tuka, nu maru kanyenga ru ku yetere kombepo ouhungi oukongomokise, ouhonge, oututumune noupamenene womuinyo.